Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Mpuru wa Buri, SMS iria atumite na kambuni iria aretete thirikarine ya kaunti mwanka thaa iji, aretete kambuni ciawe, kambuni imwe, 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 kambuni 12 ndene ya kaunti ya Meru, obisine ya Kawira Mwangaza. Na kambuni iu cionthe, Mpuru icio akuuga icio ibati kweja wa ngugi cia kukuria barabara Meru nikenda bereanwa Kawira Mwangaza. Ibukwenda u? Tuthaanie, Kawira Mwangaza athaanie Mpuru contract cia kaunti yonthe nikenda bagwatanira? Nandi boigua gituma gikuringwa na thina irarara Meru, au nio nyongo iruma. Au nio nyongo i. Au nio nyongo i. Bwaja thatu. Bwaja thatu, thaa ii tukwaria Kawira Mwangaza otonya obisine ntuku e mbere. Mpuru wa Buri na kethira ndaria urongo nete kotini, akararia untu buu, ejire na baruga ya pending bill ya milioni nkuruki ya 10, akiuga Kawira Mwangaza ndabatere kuria TV ya Mpuru milioni nkuruki ya 10, ati, thirikari ya kaunti ina irandu ria nkuruki ya milioni 10 ria Mpuru. Ibukugwata buu? Thaa ii baruga ya obisine ya Kawira Mwangaza, iria Mpuru ejire nio, akiuga TV ewe niritirite thirikari ya kaunti ngugi nene mono, abati kuriwa nkuruki ya milioni 10. Kawira Mwangaza auga atiamba kuria mbeca iu, no mwanka ciambe itegerwe, ichunguzwe, imenyekane i ngugi iriku ciitite, tumenye kethira milioni iu 10 ibati kuriwa TV e Mpuru, kana milioni iu 10 ibati kwija ikathomithia kaana gatigania. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Uuni ndenda kwaria uma, ndi Mukristo ndereri na Ukristo, na ntiaragia urongo, na ndi mukuru wa Bishop Kawira Mwangaza. Narua nkaria uma, na ndaria urongo, Mpuru wa Buri na mbike kotini, kethira ni urongo ndaria. Mpuru wa Buri, kintu kia mbere kiria kuthurira Kawira Mwangaza, naandikite SMS message na aringa thimu, twina recording. Akiugaga, ngugi iria ikoneka ya uminista ni thanue mwekuru okie thirikarine Kawira Mwangaza. Uria ndauga mbwire mantu betu batigania. Mpuru wa Buri ncokere o kairi, nenda gwita kotini, nete ndina ukuji bwi thimune, message na thimu iria aringire mbere be ambia kuthura Kawira Mwangaza. Kaugire atiri, era Kawira Mwangaza atiri, na mwandikire mwekuru we, i mwekuru Mpuru aandikwa i Kawira Mwangaza thirikarine ya kaunti. Nani nkooria atiri, antu betu bumbire, Kawira Mwangaza abati kwandika aana na ekuru ba atongeria buringirite kura bwabaandika, kana ni aana ja baba batina ngugi iu i antu betu? Ibo babati kwandikwa? Ti aana baba? Ti aana baba babati kwandikwa?